Шумбратада, кельгома кулхцондыеньке, пара ши, цебярь настроения, кие тя пингть кулхцонды и ваны мокшень кяльса минь программаньконь эса. Лятфтаса, монь лемозе Оксана Белкина, и тячи мархтон вакссон пяк, тяфта мярьгтяма, интереснай, ёню, талантливай, асу ломань Андрей Барашкин. Шумбратада. Шумбрат. Андрей Андреевич, мон арьсян, аф сембе тинь няедязь шамас, может быть, но сембе содасазь тинь моронтень. И, ялгат, мон Андрей Барашкинонь няине аф кунара «Од вий» фестивальса, мзярда сон лиссь марса, моронц мархта, и мон шарьхкодине, что тя мороть мон содаса марнек, валонза наизусть. Андрей Андреевич, минь тяфтама кунара эсонт учеме. Азондость, пожалуйста, коса тинь тя пингть уледе, ков тинь юмседе, мес тинь ашеде няев? Ну, тя ёткть мон тунь ансамбль «Умаринаста», тязда, и тяни мон работан Дом культуры Инсарского муниципального района. Вот. И как бы, ну и можно мярьгомс, и плюс ко всему то, что ульсь пандемия, ашель первай кизне вообще аф концерт, аф, как минимум, хотя там развлекательная программа. Вот, но тяни мон тясан. Пяк пара, минь тейнть пяк-пяк кенярдтяма. Азондость, пожалуйста, мезьса малатекс пингть кенярьфтьсамасть ли тинь минь, потому что минь сембе и мон пяк учан тинь од моронтень эса. Обязательно. Мон рассчитываю, что примерно кизоть самс, да, самое ближайшее время, в общем, кафтошка мора кармай. Монь ули уже наброска, кармай обязательно од мора. Андрей Андреевич, тинь сёрмадтада тинць и валхт, и музыка моротненди? Да, да. Ну вот, кода мярьгомс, кие кода тяшти. Кажнайть сонцень специфика, кати-кие инголи мелодия, лангозонза уже вал. Кие наоборот, да? А монь кати-кода сембось происходит тя марса, да? Кати-кода и тя пингть, мзярда тяштян, сон мгновенно происходит. Вага аньцек тусь, и всё, мон уже мезьсонга не занимаюсь, только в этом мороса. И мон сонь тяштьса, например, образно могу тяштемс за 20-30 минут, моментально. Всё. Потом мзярда кулхцонца, кода сон маряви, да, может быть, ну, полафтан вал кати-кода. А тяфта моментально это происходит. Ну, а тяфта кати-кода. Ламотне тинь содатядязь тяфтама хит, мон прям вот азса тя валть тяфта, именно хит, тяфтама хитнень коряс, кода «Колма вармат», «Марса», «Ськамон», «Мокшень стирьхне», да, и сембе синь лиссть кемоньшка кизода инголе, мон арьсян, примерно тяфта. Да, да, да. Сембось вообще тя ушедсь, кода мярьгомс, мокшень эстрада, в начале нулевых. Да, тяфта. Тя ули тяфтама заслуженный работник культуры Республики Мордовия, тя Николай Николаевич Балашкин. Вот. Сонь в 90-х годах лиссь альбомоц. Сон тяштезе сон тя альбомть кати Эстония, кати Финляндияса. Тяса ашель тяфтама возможность, потому что и не то, что возможность, а вообще ашель студия. Сон тяштсь бардовский альбом. И мон улень эста студентолень, мон улень, кода мярьгомс, поклонник тя творчества от Николая Балашкина. И мзярда сань армияста, уже кярьмодень работама ансамбль «Умарина». И вот те, ну, вага морсь «Колма вармат», ну, пек мялезон. Мон мзярда студенческие годы, ладнек студенттне, тоса и узбект, и татарт, и мокшет, эрзят, рузт, сембе содасть те морть, то, что мон мог тоса училищаса морамс, крылец лангса морамс, хоть кати-коса ульцяса, всегда морселинь те морть. И мон решил сонь тиемс современная обработкаса. Вот. И минь эста, мон те предложил Дмитрий Четыркинти, давай вот тяфта, тяфта тяштьтяма мокшень морне. И тиеме, и те пингс те морти уже теняра киза, и те пингс сон востребованный. И вов те вага именно те аранжировкаса морай лама аф аньцек исполнительхть Мордовияса, но и за пределами. Вот. И те пара, то, что синь морасазь те, те ведь пара, лама эряви мокшень, эрзянь морда, вообще национальной, да, культура, те лама эряви, пек тяфта мялезе, чтобы моральхть од стирь жабат, цёрат, вот те вага прививать, чтобы аф туль козонга. Катк современной, катк современной морай, потому что синь отт, да, катк кодама направление, да, ули фолк-поп, рок, фолк, да, те вага, например, кода образно морай «Мерема», «Морденс». Да, кажнай сонцень направление, катк кармай, катк кинь просто поп, да, ну те, чтобы сон улель. И вот те вага морсь, в общем, «Колма вармат», вот тяфта те морть марта мон ушедонь морама мокшень эстрада. Мокшень эстрада. Монь те «Колма вармась», алязень машинасонза улихть сембе тинь моронте. И ков минь ардтама, минь фалу синь кулхцонттама, и алязе: Оксана, включи вага те морть тага. И «Марса» монь, видеста мярьгомс, вага «Марса» мора сембода мялезон, сяс мес сон кельгомать колга. Улема, монь возрастон кельгомась и сембода главная темась, конац может улемс стихотворениятнень эса, моротнень эса, сембоса. И вага те валхне мороти пек мазыхть. Кинди, может быть, лемтьф те морось, или кодама тинь мяльхть-арьсеманте ульсть, мзярда те валхнень сёрмадоде? А те морсь, мон образно мзярда тяштян валхт, монь инголен моли как художественное кино. И мон представляю мазы стирьхнень, да, минцень мокшетнень, да, и вов мон представляю, кода дело происходило, да, и то, что и менель лангста тяштенят пильгне алу марамс, да, вот. И кати-кода вот тяфта тяштян, ну, а вов те посвященной сембода мазы минцень мокшень стирьхненди. Кода пара, кода пара, кода пара. Минь пек надиятама, что те кизоть, Андрей Андреевич, давайте вот минь макстама сейчас, мярьгтяма, надияма, да, обещание те видеоти, чтоб сембе няелезь, содалезь, что те кизоня Андрей Барашкин нолдай нинге кафта морот мокшень кяльса. Да. Те обязательно, мон азонца, монь ули уже задумка, мезь колга морамс, пока аф азса, но те сембось ули, обязательно мон тяштян. Обязательно хочу, чтобы те кизоть шабат моральхть мокшень мор, кода мон тяштян. Ну, мон содаса, что Инсарский районса, да, культурань кудса тинь работатада и работатада иттнень мархта, да? Азондость вага те тевть колга сяда лама, кодама морот тинь мархта тонафнетяда и мезе сяда тов арьсетяда тиемс? Ну, кочкань аф оцю коллективке, сон кода жабат. Вот. Мон ётань кафта школава, те Инсарса, ошса, ули кафта школат, пригласил, сашендсть жабат, кулхцондыне, пригласил, чтобы моральхть, синь сашендыхть, хорошай жабат. Вот, и мартост, ну, пока минь мартост тонафнетяма морхт, конат праздничнайхть, ну, посвященная 8 марта, 23 февраля, да, вот тяфта. Но мартост нинге обязательно карматама народной. Те эстрада или народная, обязательно карматама мартост мокшень морхт морама, рузонь народный морхт обязательно. И вот обязательно мартост тонафтан, поди марса и моратама мартост мокшень мор обязательно. Пек пара. Ну, кода тяфтама ломань мартост тонафни, мон арьсян, тевсь туй сяда тов. Андрей Андреевич, нинге тяфтама кизефкс, улема, пичефти кизефкс, талакафты кизефкс. И мондейн интервью и Василий Сергеевич Родионов сашендсь, и мон тяконь колга сонь кизефнине. Кода тинь арьсетяда, ули ли, вот, аф все всась, ну, эрзянь, марнек Мордовиянь или мокшень, васендакиге мокшень эстрадать сай пингоц? Ведь тиндедонт башка, тинь, Василий Родионов, Иван Сургаев, да, вот кит, больше кивок яш. Ули ли эстрадать сай пингоц, мокшень эстрадать? Ва улень аньцек, кода мярьгомс, исяк фестивальса «Од вий», корхтань лама ломаттнень мархта, общениять килькса. И няеви то, что лама кие стремится морамс. Од, од. Ули ломатть, конат Нижняйста, Нижний Новгородста, ульсь стирьшаба, мярьгсь: мон вообще рузан, но мон моран. И ули, и кармай, пяк кармай. Мес? Потому что улихть тяфтама ломатть, конат не безразличнай, да, мокшень, эрзянь культурась, морхт, да, кштимась. Потому что исяк ведь ульсь и танцевальнай коллектив, и тя тоже важно. Вот. И, конечно, обязательно сембось кармай, сембось кармай. Кармайхть ломатть, кие кармай тяштема, кие морама, кие кштима. Надиятама, надиятама, тинь валонтте кармайхть, рузкс мярьгомс, пророческай. Обязательно. Пяк надиятама. Андрей Барашкин, тейнть ламоц мярьгихть кода Андрей Мокша, да? Мон арьсень, пади тяфтама псевдоним, пади аньцек мон тя псевдонимть колга ашине сода. Азондость ва тя историять колга, кода сон эвондась. Тя эвондась первый курс училища культуры города Саранска, да. Фкя цёрась, сон юкстазе, кода монь лемозе, но содазе, что национальность мокша. И сон ушедсь мондейне корхтама мокша, мокша, и дальше ушедсть группаса сембе корхтама мокша. Потом преподавательхне, и тяфта тусь, и тусь, и сембе. Ну, лама кие вага, кода мярьгомс, Мордовиянь музыкальнай бомонд, в основном содасы кода Андрей Мокша. Мон арьсян, цебярь, пара ведь псевдонимсь, тяфтама мзярс пока нинге киньге аш. Ну, катк кармай, мон мезевок аф мярьган, катк кармай. Мон уже тонадонь, сембе мокша, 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 мокша. Ну, катк. Штоба тяшкава кельгомс культура, тяшкава кельгомс кяльть, штоба сёрмадомс эстейть морот, валхт, музыка, эряви ва тя вага кельгомать улема, путомс нинге ломанти, ёмла ломанти нинге идькс пингстонза, да, кати-кода ва тя мокшеннеть прязонза путомс. Мзярда тинь прязонтт сась ва тя, што тинь кати-кодама ответственность ули культурать инголе, што тинь должны продвигать, мольфтемс сонь инголи? Пади тядянтень-алянтень мархта сотф? Мезть мархта сотф? Пяк цебярь вопрос, пяк. Мон благодарнаян, что монь родители монь тяфта воспитали. Тя низкий поклон. Мон благодарнаян то, что мон касонь ся пингть, мзярда ценность ульсь, ценность культурати, ценность обряд, обычайхненди, соблюдалась тя сембось. И сон, естественно, мзярда тон ёмлат, тон сембонь няйсак, и тон воспитываешься. И плюс ко всему, ся пингть, наверное, больше ульсь неравнодушие. Кати-кодама ответственность. То, что если тон сявоть, то вот эряви тиемс. Но если тейть Шкайсь макссь хоть аф ламне, хотя бы талант, да, морамс или кштимс, да, или музыка тяштемс, валхт тяштемс, вот, то ся ломанць, мон считаю, что он просто или кицаж. Сон, тя уже призвание, тя уже максф вярде тейть, что тя тонне. А раз тя тонне, то тон должен полностью эрямс тя жизняса. Например, мон мзярда тушендан отпуск, ётни неделя, всё, мон хочу сцену. Мон не могу, да. Ломатть ваймсихть кати-кода или так. Мон не могу, мон вели сашендан, мезе-мезе работан, да, что мон там или там, мезе-мезе. Ага, илять, да, баня, мон сявондян гармошка и морсян. Просто якафтан дворга валом и морсян. Ва тяфта мон вайман. Ва тя, мон уже иля эряфозень не представляю вообще кода. Ва тяфта, если кажнай ломанць, независимости морай сон или, да, тевса занимается, кармай кельгома эсь тевонц и ащемс тоса, коса сон действительно должен ащемс, то совсем иля система кармай, совсем иля ломатть. И мон арсян сембе родительтненди, кинь шабасна морайхть, кштихть, да, чтобы поддерживали. Особенно если няеви, что шабать ули талантоц. Чтобы сон аф юмаль. Если сон, кода мярьгомс, Шкайсь палазе сонь, да, ну, тяфта мярьган, да, что, ну, если сон морай пяк лац, да, ну, не факт, что сон кармай самай главнай юрист или экономист. Эряви тяфта максомс. Ну, улихть ломатть, конанди Шкайсь, природа, да, макссь ва тя талант. Главное, чтобы родительтне тянь няелезь и вовремя поддержали шабать. Ва тяфта считаю. Андрей Андреевич, мезе бы тинь вот тяниень пингонь, да, современнай ломаттненди, молодёжти, мезе бы тинь арселеде? Пожелали бы. Современнай молодёжти мон арсян просто эрямс ломанькс. А ломанькс, значит, улемс честнай, да? Кельгомс родитель, эсь модать, да, Мордовиянь мастор, минцень, да, Россиять, чтобы передавалось тя потом и шабасна, чтобы азоль, да, кода, культурать уважали. Просто уважение и не оценивали, кода эряйхть, да? Ва тя самай-самай пожелание. Ну, кие, естественно, занимается творчеством, чтобы обязательно сембе сашендольхть, участвовали различные фестиваль, мероприятия. Улихть ведь, конат маштыхть морама, но синь пелихть. Или корхтай, мон аф маштан, наверное, сон ломанць замкнутай, не раскрытай. Обязательно тя эряви, чтобы синь участвовали в каждом фестивале. И чтобы эрь ломанць тиенделезе сянь, мезе сон кельгсы. Естественно, да. Мезе маштат. Аф эряви эцемс тоза, коза, ну, аф маштат. Эряви, мон и сразу тянь азыне, эряви, чтобы ломанць ащель кажнайсь эсь вастсонза. Да. Всё. Самое главное. Кельгома ялгат, тячи мархтонк автор-исполнитель, пяк содавикс, цебярь вайме ломань, конац тяштсь лама цебярь мокшень морода, Андрей Барашкин. Андрей Андреевич, монь тяфтама личнай просьбазе, может быть, ва тя видеоти, да, видеоти и ня сембе ломаттненди хотя бы фкя куплеткя тинь мораледе кодама-бди моростонт? Сейчас, музыкафтома просто. Да, легко. Кода тондить на жидемс, кода валне азамс, менет лакста тяштинят, пилькня лумарамс, ланга зана фарджакстат, вакска тагайотат, вайманезин салайтон, мокшень сёрат седенян стокайт местяшкава мазыят, сембаньёскстат себерят, антик мельгат молян мон, кельгамазень мильге, ланга зана фарджакстат, моразень тонав кулят, местяшкава мазыят тон, местяшкава кильгте. Спасибо. Сюкпря.